Panolti, notoka Agustín. Axkan namechpouili nin sasanili techpa in Tlahuelpuchi. Mopoua inon opano ihkuak Maximiliano iuan Carlota asihto ompa Cuetlaxcoapan. Nehka tonali asihko nikan se ichpokatzin tlauel kuahkualtzin. Kipiyaya ueyak itzon iuan ueyi xoxoutik ixtelolo, uan se uelik ichichiltenuan. Ken kimatia, ah nikmati, yese inon mihtoaya. San niman, nochi okixtli uan telpokat otlasotenuetzkeh itech. Seki se youali okitemihkiya inauak, noihki miehkeh yomonamiktihkeh tlakat, nochi kitlasohtlaya, no sekin ichpokameh uan souameh kikualihtaya, ipampa inin ichpokatzin kichiuaya ken oksekin soatzintli ipan nehka tonali. Tlapakaya, iuan ipan tiankisko kinnamakaya xochimeh tlen kualkan momostla kanaya ompa kuautla, iuan kemanian kimakaya sekin tomin ipan tiopan. Okixtli iuan telpokat kitemoaya inik kitlayokoliskeh xochitl, tzopeli iuan tlakentli. Yese, yeuatl ayak kinankilia ika tlasohtlalistli. Mihtouaya ye kipiyaya iyolo, kox ompa Cuetlaxcoapan, kox ompa Mexihco. Maski ipan nenelia ayak kimatia. Nehka tonali nochi altepetl pakilispanoaya. Yese sekin youali ahkopa in tepetl mihtaya sekin tlauili, ken tapayoli mochiua ika tletl. Inonkeh youali tenantzitzin ahmo kikauaya kokonemeh mauiltiaya kiauak, yehuan kimatia inin tetzauitl in ahmo kuali. Se tonal opaxalo ipan inin altepetl se tominpixki, ininauak altepetl, motokayotiaya Don Rodrigo. Se koyotl tlahko kamanaloaya totlahtol, iuan ken nochi n oksekin noihki okitlasohtlak nin ichpokatzin. Momostla ualaya inik kinkouilis ixoxiuan iuan inik kiyaualos. Ahmo uehka yehuan omonamiktihkeh, iuan Don Rodrigo, tlen kipiyaya miek tlapiyali iuan tomin, okichiuili se ueyi kali ipan Tepekuehtla. Ipan inonkeh tlali okatka se ostotl, ahkameh kitokayotiaya Tlilostotl, oksekin Yehyehkaostotl. Inin ostotl kipiyaya se tlemostli, tlen ahmo kipiyaya sekin xantotzin. Inintekiuan mihtoaya kemanian okihtak nin ichpokatzin, axkan isiuatzin Don Rodrigo, temoaya iuan kalakia inin ostotl. Ipan se yaual metztli youal, in altepe momauhtika omeu ika itzahtzilis Margarita, in iknosouatl, tlen otzahtziya iuan ochokaya ihkuak okis ichanko ika ikokoneton ipan imahuan. Inin iknokonetl yomik. Nochi kamohtik okatka, iuan kipiyaya ome tlakoyoktli ipan itzontekon. Nochi altepeuan momauhtikeh, ayak kimatia tlen opano, kox oyeya se yulkatl, kox okse ahmo kuali. Sekin kihtouaya okikakiya tlakpak inchahchan ken nehnemia se yulkatl, ken se totolin ikxiuan, maski ayak okihta seki. Panoaya tonali iuan ahmo nes okse mikistli. Nochi altepetl oksepa nemia ken achtoh. Yese, tenantzitzin ok kintlachiaya kokonemeh yohyoualpan, ipampa momachiliaya tlen ayahmo tlamia. Ipan okse metztli inauak altepetl, oneskeh okse omome mihki kokoneh, noihki ika ome kokoyohtli ipan itzontekon, iuan nochi kamohtik okatka. Ok uel onenmomauhtikeh nochi tlakameh iuan souameh. Inon se ahmo kuali iuan ahmo kimatia ken kipoloskeh. Nochi omonamihkeh ipan tiopan, inik tenonotzaskeh inauak tetahtzitzin iuan tiopixkeh. Yese, yehuan ahmo kimatia ken kitlamiskeh ika inon, kox okse tlachiuiani kema kimatia. Oyahkeh ichan titzit Gregorio, tlen chantia Cuaunepantla. Tlen mihtoaya noihki kimatia ken tetlachiuilis inik tepahtis. Yeh okitlahtlanili: Ompa nanmaltepeu asihto se ichpokatzin nen kuakualtzin, tlen kipiyaya kuakualtzin ixtelolo uan itzon? Xiquinixotilican cachi nanmococone, ipampa inon se tlauelpuchi, tlen san quicua yestli iwan chito coconeme. Iwan ipan se atlalili oquinextili nochi tlen oyahque, ken mictaya in tlauelpuchi. Iwan ipan atl ones ixayac don Rodrigo isiuatzin. Noihki oquihtaya ken inin soatzintli oquiquixtiliaya imetzuan, iwan onesque ocse icxiuan ken se tototl. Mictaya axcan ken se yulcatl, tlahco totolin, tlahco souatl. Canel noihki quipiaya imahuan iuiyo. Nochi altepeua oya ichan inic quinmictisque. Quiluicaya teposmaxelotl iwan tepostlatequiloni. Acame quiuicaya cuauhtli tlen inic quitlatlasque inin ahmo cuali. Yese ihcuac ahsihto, inin soatzintli ahmo ocatca, san ocatca don Rodrigo, tlen ah quinequia quineltocas inon tlen quiluiaya. Ah quinequia quihtas que nochi nin altepeuahque quinmictisque isiuatzin. Ipampa inon quiniluiaya quinmahcas yulcatl noso tomin, tla quicauasque yas inauac isiuatzin huehca, campa yeh ah quicocoxtis ayac. Yese tlacame ayocmo ocaquia, oquilpixque, iwan otechiahque nin tlauelpuchi. Ihcuac siuatzintli ahsihto, nochi tlacame oquicuihque, iwan ocnenuictequihque ica intepos. Inon soatzintli san chochocaya, tzatziliaya maquipaleuisque, yese cualanqui altepeuahque ahmo ocahque. Ihcuac ones yomic souatl, quitlahtla inacayo. Yese ihcuac tletl omoseui iwan ouetz tlayoua, ipan nextli ones ocsepa nin ichpocatzin. Axcan ica ixtelolohuan tlatlauqui tlen tlapetlania ken tletl, iwan intlauan ken tepostli mictaya. Ipan altepetl miluiquixtiaya ipampa yoquipolohque in ahmo cuali. Yese nochi onenmomauhtihque ihcuac ocahque itzatzilis tlen quiluiaya, yeh ahmitla oquichihuasquia ipampa yehuan tlasohca oquiselihque ihcuac ahsihto. Tlen ahca oquinmictique cocone oyeya ocse ahmo cuali, se nauali nemia cuauhnepantla, se tlahco coatl. Yese axcan nochi miquisquia, ipampa inon ahmo cuali tlen oquichiuilihque. Inin youali miehque tlahcatl iwan souatl omihque, ixquixca ones don Rodrigo, tlen otzatzili: "Malina, ayohmo, ximoquetzalti, nimitztlahtlautilia." Malina oquihta, iwan oquihta imahuan nochi cocoxqui ipampa mecatl ica oquilpixque. Iwan ipan imayehcan ocanaya se tepostli, ica oquinmicti ahca quicuihque. Omoualpacho inauac iwan ixtelolohuan ocsepa mictaya xoxoutic, xoxoutic que Matlalcueyi ipan xopantla. "Manechpopolui, Rodrigo", oquihto Malina achto inamic quinmictis. Canel san aca quipia iyolo uelisquia quinmictis. Iwan Malina melauac oquimacac iyolo. Don Rodrigo oya ipan ocse tonal, ayohmo oquitahque ocsepa. Tlacame quiluiaya yeh quictemoaya in melauac ahmo cuali, tlen oquinmictique coconetl iwan ipampa omic isiuatzin. Oc ahmo momati tla ihcuac Malina asihco inon altepetl, oyeya se tlauelpuchi, noso inon pano ipampa in ahmo cuali tlen oquichiuili in altepetl. Tel noihki omopolo in tisitl iwan ichan. Satepan inon, iwan ken ayah quimati tlen opano melauac, oc mictoua tlen ipan cuauhtla nemi se ahmo cuali, tlahco couatl, tlahco souatl. Xitechmaca nechpactia iwan xitixpantili. Tohta pan ocse tlatlaxcopinali.